Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Justin Chandra dalam acara kesayangan kito, Sekendaknyo Bae, nganar-nganar asak bener. Oke, yang pasti masih di channel Justin Real 23. Oke, berikut ini kita ada bintang tamu, kedatangan salah satu penari India klasik ya, terbaik di Kota Palembang. Siapa lagi kalau bukan Tata Isika? Wow, atau Dolly yang biasa kita panggil. Oke, apa kabarnya Dolly? Baik dong, Kak. Ini banyak banget request dari teman-teman, pengennya Dolly katanya. Oke, sekarang saya wujudkan. Oke, nanti kita akan ngobrol panjang bersama Dolly, bahas apa, saksikan terus acara kesayangan kito, Sekendaknyo Bae. Asak nganar. Sekendaknyo bae. Nganar-nganar cak nah. Sekendaknyo bae asak nganar. Nganar-nganar. Sekendaknyo bae asak nganar-nganar. Asak bener. Oke. Oke, kembali lagi bersama kita berdua, Justin Chandra dan juga Dolly. Oke, langsung saja kita ke pertanyaan pertama untuk Dolly. Oke, Dolly ini adalah salah satu penari India yang bisa dikatakan tarian klasik India, guys. Nah, yang jadi pertanyaannya itu, awalnya ada yang ngajarin atau lihat-lihat senior atau lihat video artis India pertama kali? Kalau aku sih dari video dulu sih lihat tuh. Lihat-lihat video? Iya, dari video dulu. Udah, kalau kita sudah menanggapi yang, "Oh, kita ini bisa." Kalau kita bisa, kita turuti. Kalau dak bisa, ya sudah, gitu tuh. Kita arah yang lain lagi, arahan yang mana yang kita bisa. Terus ada yang ngajari dak? Aku bisa dewek. Memang bisa dewek, ya? Cuman memang lihat-lihat dari video kak, ya? Contohnyo video dari siapa? Apa? Sridevi, Aishu, atau Madhuri, atau siapa? Kalau terfavorit tuh biasanya tuh Madhuri. Oh, Madhuri Madhuri Dixit. Dixit. Kebanyakan nomor dari one. Madhuri, ya. Oke, awal nari itu umur berapa, Dolly, dan siapa yang pertama kali ngajak nari? Kalau aku, umur aku waktu nari dari kelas, nah, dari kelas 3 lah. Kelas 3 SD. Itulah nari India maksudnya. Apa tuh? Sudah, nari? Sudah. Tapi jadi cowok dulu pemerannyo. Jadi, oh, cowok dulu bentar jadi cowoknyo, cuma satu tahun. Itu ada grup apa dak katek? Sudah. Itu belum, aku sudah nari-nari dengan kakak-kakak aku, karena, oh, istilahnyo tuh bintang tamu bae istilahnyo waktu itu. Oh, karena dia, kakak aku juga ada yang penari. Iya, diajak-ajak wong cak itu waktu itu, ya. Terus, pertama yang ngajak nari itu siapa? Pertama kali ngajak nari. Di saat lah sudah jadi betino ini, maksud aku, katanya. Kalau untuk pertama kali udah ngajak nari, pertama kali siapa? Pas jadi betino saya. Ya, aku ingat jasa aku lah, Kak Mantok lah. Oh, memang betul-betul dari Kak Mantok, eh. Lupa. Yang pertama, iya, pertama kali ngajak itu, ya. Oke, terus pertama kali punya grup itu, tari India itu, di grup siapa dan apa namanya? Pertama kali grup punya tari India, Tiga Picture tuh. Tiga Picture. Memang betul-betul dari Kak Mantok. Memang itu grup awal mula, sudah itu baru ke Tabicu. Bukan di Puja dak pernah, Bang? Dak pernah. Tidak, Puja, Kak. Tiga Picture dulu, dulu. Dulu awalnya. Cuma melok-melok bae waktu itu, ya? Kalau untuk grup tetap nian sekarang dulu, ya. Kalau sekarang kan ke Bicu. Kalau dulu nian awal-awal bukanya Tiga Picture gitu. Jadi cuma dua grup itu, Bang? Cuma dua grup itu. Yang netapnyo, ya? Dak pakai yang lain istilahnyo, kan? Dak ada. Oke, Dolly kan sekarang bedandan emang sudah ala-ala betino nian, eh. Nah, kira-kira keluarga besar sudah tahu galo apa dengan gaya Dolly yang saat ini? Kalau keluarga aku udah tahu galo aku cak ini. Aku welcome di rumah. Aku nak pakai apa bae, nak pakaian apa, nak pakaian seksi, seterah lah, ya aku dak marah, dak komplain. Dak katek istilah tu negor apa malu apa cak mano. Idak katek, Kak, negor, cuman tergantung dari aku ni, tergantung dari aku nyo, galak malu, risih, galak. Aman aja aku, kakak aku idak, biasa bae. Aku nyo yang risih. Biasa bae, ya? Heeh. Oke, dalam hati seorang Dolly ada rasa nyesel dak sih dengan keadaan saat ini? Kalau sekarang sih dengan posisi yang saat ini nah, nyesel dak kira-kira atau idak? Kalau sekarang idak. Aku malah aku makin menjadi-jadi. Cak tu dak katek istilahnyo penyesalan. Belum ada ya. Penyesalan itu. Lagi semangat-semangatnya. Nah, nih lagi sekarang semangat-semangatnya ini untuk saat ini. Oke, aktivitas Dolly kan, selain nari, kerja. Nah, sekarang kan itu kerja di mana dan sebagai apa sih sebenarnya? Aku kerja di pemeluntang, aku pun BO. Tidak, Kak, aku yang keripik halal. Aku habis kau makan nih. Ah, yang halal, Kak, aku, Kak, gaweannya. Jadi, Dolly begawenya di selebriti. Apa selebriti? Apa? Sebagai apa? Hias, nyatok. Tuh. Hias di LC LC ya. Tapi sudah itu ke pojok. Jadi kupu-kupu malam. Banyak yang nyawer pasti di pojok lah. Jadi biduan saweran dulu di pojok, jadi biduan dulu. Melok Mak Ari ya. Melok Mak Ari, makasih dia udah ngajak aku dari situ. Betul, Mak. Oke, dulu kan Doli sebelum kerja pernah juga kan yang namanya mangkal di jalan-jalan cak itu. Nah, kira-kira masih pengen lagi dak begawe cak itu? Apa pas stop? Kalau dulu ya, memang dak menapik ya dulu, ya sering lah cak itu, gawe-gawe cak itu. Kalau untuk sekarang, kalau bisa yang lebih bagus lagi lah gaweannya. Kalau dulu sudah pernah ya, cak itu. Namanya sudah puas lah, cak itu. Biasalah, baru-baru kenyat. Kalau misalnya sekali-sekali. Ah, Kak, janganlah kalau bisa lah gewong. Kok masih indah dia? Nah, kalau tu anaknya masih. Dak anak ni lumpik kau. Jangan sok indah, Mak. Cik dah berapa api kita ni. Jujur bae. Oke, sekarang kan rambutnya sudah panjang dan ini asli kan. Nah, kira-kira ada dak nak potong rambut cepak lagi selain sekarang lagi? Dulu tak ya. Rencana kan cepak kan. Kalau untuk sekarang idak katik, Kak, malah pengennyo di panjangi lagi. Panjangi lagi, panjangi lagi sampai ke pinggang. Ini kan belum sampai pinggang nian nih. Masih pendek. Ini masih pendek, Mas? Heeh. Belum panjang nian. Kalau bisa sampai ke bawah borit lah, tak apa. Operasi tetong dah. Jadi kayak betino-betino India itu nah, dikepang-kepang sehari-harinyo. Nah, operasi tetong dah kata nanya. Tidak lah. Kepala tak sempurna tu. Enggak. Enggak mau dioperasi. Oke, kalau sekarang kan tiap hari kan hampir dandan terus, make up-an terus. Nah, untuk ke depannya ada niat dak sih untuk suntik payudara atau potong alat kelamin? Oh, idak, Kak. Kalau aku idak pikirin ke situ. Kalau aku idak pengen kayak itu, Kak. Pengen cak biaso bae, ya? Pengen cak inilah, cuman ya apalah kita pakai-pakai cak ini bae. Pakai-pakai yang hitam. Seadanya bae. Ini BH ini. BH dong ini. BH dong ini. Idak kepengen ya, Kak, namanyo aku pengen nak suntik-suntik, idak kepengen, malah pengennyo ngerawat badan. Misalnya katiknya ada yang kayak gitu ya. Tapi balik-balik ke rai lagi, sudah bae cukup. Oke, seorang Doli ini pernah merasa iri dak sih dengan kesuksesan orang lain? Oh, idak pernah, Kak, aku merasa iri. Kalau biso, hanya wong ade aku ya, itu. Heeh, kalau bisa Doli itu cak mana caranya bisa kayak dia. Kalau bisa aku pengen dong kayak dia. Karena iri tidak ya? Tidak. Dan kalau bisa aku tuh pengen cak dia. Cak mana caranya bisa cak dia? Cak mana dia sukses? Kalau bisa aku juga bisa cak itu, Kak. Nak iri-irian tu dak katik ya? Dak, dak katik iri-irian, tak awin nak iri-irian. Oke, untuk ke depannya lagi apo yang Doli inginkan? Atau ingin lakukan agar tetap bertahan hidup? Aku pengen buka usaha atau ngapo, ya kan? Kita kan nggak tahu. Untuk ke depannya, ya, kalau bisa aku Kalau bisa aku pengennyo, ya ibaratnyo sukses lah, pengennyo cak itu biasa, biar bisa memenuhi apa yang aku inginkan. Ada niat dak sih ke depannyo aku nak pengen buka salon ya kan, kayak Ada, Kak. waria lagi kan pengen Ada, ada. Buka-buka ada. Yang cak itu. Sudah dalam hati, Kak, itu, Kak. Bahkan pengen buka cak itu tuh, ya itulah tadi, kurang sikok, dak bisa gunting. Belajar, justru yang itulah yang pacak gunting itulah padahal. Kalau bisa buka salon tapi punya karyawan. Tapi kalau sebagai bagian lain dah bisa lah itu. Kalau gunting dak bisa, karena gunting tuh nomor one untuk di salon. Iyo, itu kan yang paling laris biasanya. Itu dalam sehari-hari kalau untuk yang gunting-gunting rambut tuh itu selalu ado itu. Jadi idak putus. Kalau yang lain kan mungkin ah males wong nak perawatan cak itu. Ini kan selamo kerjo, kan sudah lamo jugo kerjo. Kira ado tabungan dak sih seorang Doli ini untuk ke depannya ya kan? Ada lah. Ada tabungan. Sedikit-sedikit tuh ado lah. Meskipun tidak banyak, ada. Tidak, tidak mungkin kita habis-habis. Saro lah jadi habis tidak terkumpul. Oke, sebagai penari India klasik, ado dak sih penari yang Doli idolakan dari dulu sampai sekarang? Ada itu. Ngefans atau suka cara dia menari? Aku ada itu. Siapa? Uwongnyo baleknyo di 10 Ulu. Itu pun waktu zamannyo suka-suka nonton lah itu ya. Aku tuh ngefans samo uwong itu. Kak Ferry bukan? Iyolah itu, kok tahu sih, Kak? Tahu lah. Kapan nggak kenal dengan dia? Itu aku idola. Idola nomor one dulu ya itu. Tapi Ray idola kau loh. Ray. Oh, makasih, Ray. Kasih sayang. Karena dio waktu jaman Kak Ferry, Kak Uke kan dio dak tau kan kalau ye, dio masih kecil. Aku juga pada saatnya masih lah. Zamannya yang sekarang dia yang tau. Masih jaman-jaman masih berondong-berondong lah caknye. Masih rambut cepak tuh. Ini untuk yang dulu tuh itu Kak Ferry ye nomor satu. Kak Ferry dak usah dibandingke kakek wong ini. Jangan diurutke, kakek wong tersinggung. Iya. Itulah sih yang awal aku, yang aku senengi, yang dulu kan. Di dulu tuh aku sering nonton dia itu, apalagi komik nomor one. Oke, untuk ke depannyo pengennyo tari India yang seperti apa sih? Untuk ke depannye kalau biso narinye tuh ye harus India India banget lah, biso lah. Cuma betul-betul India banget ye. Harus menuruti naluri, naluri India dan apa yang kostum-kostum kita India banget, aksesorisnyo. Meskipun kita tidak full, tidak pakai apa-apa, yang tetep harus menuruti naluri India. Pakenye, dari pakaiannye, kalau bisa tarian, gerak tari Hindustannye harus memang benar-benar sesuai India ya. Tapi kalau udah jam 11, jam setengah 12, oke lah kalau kita nak jadi bidu-biduan. Nyari saweran. Salah, Kak, itu, Kak. Oke, grup tari India kan banyak sekali. Nah, kiro-kiro apakah yakin seorang Doli ini akan tetap bertahan di bisnis ini? Insya Allah bertahan lah ye. Insya Allah. Iya, insya Allah, Kak. Kalu bisa semoga bae katek namanye halangan, masalah. Kalu bisa tetaplah bertahan. Ya, kalau bertahan tetap harus turuti peraturan ya. Iya. Kayak itu ya. Tidak bisa sekendak dewek ya, Kak. Tidak masalah. Dak boleh ye itu ye. Kalau taat peraturan insya Allah lamo, insya Allah tetap bersamo, insya Allah sih. Heeh. Oke, ada jawaban cepat untuk Doli. Jika kamu bertemu dengan Tuhan, apa yang kamu ingin tanyakan dari Sang Pencipta? Apa yang ingin kamu Yang kau pengen ngomong dengan dia tuh apa jika kau ketemu Tuhan? Apa yang jadi seutuhnya? Bisa jadi kau pengen jadi seutuhnya, ngomong dengan Tuhan. Kata Allah, lalu tetap mana? Bingung juga ya, Kak, aku ngomongnya ye. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa ya, Kak. Tidak apa-apa. Kalau aku ingin berkata sama Tuhan, Apa pribadi? Itu jawaban pertama loh nih. Ngapa aku bisa jadi cak ini? Sebenarnya itu kalau bisa aku ndak jadi cewek nian asli. Heeh, cewek asli nian. Dan aku pada surga. Terus kalau misalnya ditakdir jadi lanang, jangan dijadike banci, mak itu. Aku gawe dulu dah. Ngapa dak jadike ya cewek, cewek lah, cak ini maksudnya itu kan. Alis lah tidak tentu. Tadi itu kan mana namanya sudah lah jadi cak ini, yo sudah, namanya sudah takdirnya lah. Oke. Sudah jalannya. Jika jatuh miskin dan tidak punya apa-apa, apa yang harus kamu lakukan supaya tetap bertahan hidup? Heboh. Heboh, engkau? Jadi duit. Kayaknya terpaksa jadi inilah. Mucikari? Mucikari dulu caknya. Oh, itu cak Diego. Jadi kan? Jual uwong dong. Iya, biar ada apa-apa. Makanye heboh kan diomongin tadi ye? Kan ani-ani. Cari ani-ani, Juli. Oke, jika kamu bermimpi bertemu dengan orang tuamu, apa yang ingin kamu katakan pada Aku, kalau aku bermimpi ye, aku pengen bertanya cak ini. Kok bisa aku jadi cak ini? Cak ini. Aku tuh pengen dimarahi. Ditegur. Pengen ditegur. Sudah, tiga kali tegur. Aku tu dak meraso, Kak. Aku dak meraso dari kecik, aku dak meraso, dak tau, Kak. Apalagi untuk bapak, ye. Bapak aku dak tau nian umur aku berapa. Kalau mak masih lah terasa dari umur aku 2 tahun, kelas 2 itu. Udah kelas 5 lah itu, ye. 5 tahun umur tuh waktu itu. Kok 6 tahun, 7 tahun, cak itulah intinyo. Jadi istilahnya kalau misalnya ketemu tuh, ngapo cepetnya ninggalkan? Pengennye cak itu yang ditanyo. Dan juga pengen minta tegur, ngapa aku di sekolah ini, cak itu. Aku tuh pengen yang cak tua, selalu disayang. Pengen selalu ditanyo dengan wong tuh. Tidak pernah merasa yang cak itu. Nah, tapi kalau wong, apa, ibunya kawan kayak itu, merasa aku anggep mak dewek. Ya harus dong. Karena merasa aku tidak punya siapa-siapa, tidak punya wong tua, apalagi lah sudah ninggal galo itu. Inilah intinya. Makonyo hidup tuh harus baik dengan wong. Jangan sombong. Itu kuncinya. Jadi kalau wong itu sayang dengan kau, harus itu, kayak tidak boleh sombong. Iyalah. Oke, Doli, terima kasih ya sudah hadir di podcast kita kali ini. Maaf apabila ada salah-salah kata dari pertanyaan kita pada siang hari. Oke, buat kalian semua, ditunggu saja bintang tamu-bintang tamu selanjutnya, bakalan kita topik yang pastinya. Oke, masih tetap di acara kesayangan kita, Sekendaknye Bae, nganar-nganar asak benar. Saya Jason Chandra, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.